Траур сегодня не только в семье Богатырёвых, но и всей республике. Этот злосчастный вечер воскресенья в регионе будут помнить ещё долго. Исраилу Богатырёву было всего 29, у него осталось трое детей. Младшему сыну полтора года. Из-за полученных ранений на посту ДПС в Яндаре Исраил скончался на месте. На похоронах собрались не только родственники и однофамильцы, но и те, кто просто был знаком с ним. Укхар гудис, хас хьа бац гудис, хьабаккхалар ераш, арме бахар ераш, армера цӀабаьхкар ераш. Балха да армен чу бахкар ераш, шай ког кӀал хьажар, цхьаккха къа боацаш, хьабаьхка бар ераш. Дала ший вод моттиг декъала йойла. Дала ший декъала йойла. Дика лоалахо вар. Дика къонах. Эздий ва аьлча а хӀаьта дӀавас вале, хьадига ши, эздий ва аьлча, хӀаьта дика ниси оал. ХӀамана новкъа гӀерташ вацар. Ший напагӀа деш саг вар. Со гӀун бах вал лоалахо вар. Да-нана довзар, дика да-нана довзар. Ший да-нана юхь-юхь я дӀавуджу ваце тала. Ший да-нана яхар де дӀавахавар. Дала къахетам болба. На похороны приехали все друзья и коллеги Исраила, а также соболезнования родственникам умершего выразил и министр внутренних дел Ингушетии Дмитрий Кава. Он отметил, что МВД России окажет поддержку семье погибшего сотрудника. Спасибо, Аюб Сулейманович, за сына, достойный офицер, настоящий мужчина. Преступники, которые совершили это преступление, они уничтожены. МВД окажет полное содействие семье. Молодой, весёлый, любивший жизнь. Родные не могут поверить в случившееся. Жизнь родного человека оборвалась слишком внезапно. Укх кӀаьнка даьца сай даьца вежарий, ши даь-веший воӀ ва тхо. Ялла дика кӀаьнк, дика зӀамсаг ма вар, кхы сел сана из гешт де дезаш, из дезаш хӀама ма дацар. Кегий кхо бер дисад ду. Кегий кхо бер ду. Дика тарлуш, гаргарча нахаца везавезаш. Дика зӀамсаг вар. Хьададда, Дала кхел хургья-кх ер. Санна дош дод дацар. Дала веза моттиг укхунна декъала йойла. Ирча хӀама, во хӀама да. Вайна гӀалгӀаша дар, гӀалгӀаша, вай мехка доагӀаш да-кх деррига. Вай гӀалгӀаша доагӀаш хӀама дар ер хӀанз. Тахан правительствера баьхка хиннаб, парламентера баьхка хиннаб нах, цар массане хала даь да ер, мехка тезет ма дий ер. Тахан вай мехка болча наха зулам даь хӀама да ер. Выразить соболезнования приехали старейшины со всей республики, в их числе и Хаж-Умар Арапиев. Вай ба гӀалгӀай, ба къама, вай наха ирча хӀама да дар. Мухьаммада Дала бекхам лойла из дечох. Вай хьо оз, я мел нах ба. Бала болаш, духьал из новкъа долаш, бахьал оз ший мел вар, оз хьа мел вер. Дала къахетам болба, гешт долда, Везан Дела. Дала кхы из морг хӀама ма доагӀалда оз. Хала ма кхолда вай, къама да ма кхолда. Случившееся потрясло всю республику. Двое коллег Богатырёва, которые в тот вечер охраняли с ним пост ДПС, находятся в реанимации. Их состояние врачи оценивают как тяжёлое. На похоронах об Исраиле Богатырёве отзываются как об одном из лучших сынов своего народа. Исраил вовзаш, там бобризарх Исраил цани. Я вулар, сенан хан хатарагӀа дий хьона. Аш чебен, са босси дий хьона, шей, са яхта, яхташ. ЗӀамсаг дий хьона, ишта вола нийслар зӀамсаг. Эздий зӀамсаг, дика зӀамсаг. Улув дика новкъост вар Исраил. Я вулар варх, дика зӀамсаг. ЦӀаварчан хьан цӀагӀан бархьаш самогуш, са коа дий хьона, коа дай коа, тезет а коа делч. Цунан бархьаш самогуш. Чо хьамта анта кхешар. Богда дий, АллахӀ Дала ший гешт долда, ва везан Дела. Бисачарна Дала иман, сабар лолда, везан Дела. Бисачарна беркат лолда. Эздий зӀамсаг улув латташ хана, дина долчун гӀулакхаца, эздел совваьнна зӀамсаг ший дика Исраил. Дала ший гешт долда. 1 декабря Исраил Богатырёв отметил бы юбилей, ему исполнилось бы 30 лет.